Alora ghe xe la mama de Pierino che fa: Pierino. Pierino l'è down, poareto. Quale down? No pol èsare senpre sano. Alora che fa: "Pierino, cosa vuto come regalo par el to compleano? Che doman xe el compleano tuo." "Mama, mama, te sa, mama, che mi me piaxe le camise, so mato par le camise." "Va ben, ciapa quei schei, doman va a conprarte." "Grasie, mama." E el parte, e el giorno dopo el va torse le camise, el entra nel negosio de camise. "Desidera?" fa el comeso. "Mi voria na camisa arancione." "Camisa arancione, pronti." El va, tac, tac. "Ecola qua", el tira fora, el ghe la verxe. "Ale, camisa arancione, maniche longhe, te piaxe?" "Sì, no. Sì, però mi voria una co le maniche curte." "Dio porco. Atendi che vo sui magazini, parché qua go messo roba invernale deso. Speta un atimo, tanto che so qua, arancione, arancione, maniche curte, qua, tac." Tira fora, ghe la porta, vien de sora. "Ecola qua. Camicia arancione, maniche curte, te piaxe?" "Sì, dai, sì, piaxe. Però mi la voria anca co le scarsele qua quadrate, Vito." "Porco Dio. Quando te digo, là dentro gente, Madona terona." E va baso, rabalta, taca butar su scatole, scatolete, fin che la trova. "Camicia arancione, ecola qua. Maniche curte, camicia arancione, co le scarsele. Co le scarsele, te piaxe?" "Sì, sì, piaxe. Però mi voria che la gavese anca le franxete su le scarsele." "Ah, Madona biscarda." E va baso da novo, rabalta su, che te fa el magazin, fin che la ga trovà. "Ecola qua, Vito. Zachete! Camicia arancione, maniche curte, scarsele co le franxete. Te piaxe?" "Sì. Sì, bela, però mi la voria coi butoni in pele." "Sta tento, Vito. I butoni in pele ti te i fè co la pele del to cicio, Vito." "Ah, va ben. Vorà dire che le busete le farò co la figa de to mare."